Ассаламу Ӏалайкум, вежарий, йижарий, шу марша догӀу канал тӀе, са цӀе Абдурахман ю, сар канал яргу, YouTube лелош дуккха хан ю ас, цхьа диъ-пхи шо хир ду ас, Ӏад юьтуш, юха хьавогӀуш, Ӏад юьтуш, юха хьавогӀуш, дац. Короче, муха хуьлий, да, цхьацца агӀор эхту хуьлар вай. Цхьацца хенахь дика копейки уьш а хуьлар вай, цхьацца хенахь вообще ца хуьлар вай. ХӀинца суна хӀокху видео тӀехь шуьга дийца лаьара YouTube-о ахча даларах лаьцна. Например, хьовсалаш хӀинца, хӀара видео ю, хӀара видео дукха мел хьовса, за каждый один клик на это видео, дой, ахча ло-кх суна, цхьацца цент ло-кх суна. То есть, шу дукха мел хуьлу, суна дика копейки уьш кутир. Ца юьш хӀокху Франция санна, ну, Францера нах санна, хьовс санна, далдиш долаш ду шу цигара цӀера долу дера, ишта паччахь, ишта йоцар. ХӀара видео дӀа мел ю да, хӀара видео шу мел хьовса дац, копейки уьш йогӀу суна. И цхьа хӀума ду, шолгӀа хӀума, цхьаччара эр хир ду, YouTube чу ахча ца дахло, интернет чу ахча ца дахло. И давным-давно дац, нийса дац, яла, хьагайтина хӀума ду шуна, интернет чу, валлахӀи, дац, интернет чу ахча ма дахло, дика ахча ма дахло. YouTube чохь, Instagram чохь, Telegram чохь, сунам цашан, лу, социальный сеть хьа ецинш. Просто хӀума дӀадоли хьан дуй, ахьт ма дуй. Например, ас цхьа идея ло шуна дика дуй. ХӀинца соьга хьоьжуш вехь, хьо механик хуьлийла. Или йоӀ хуьлийла хьо соьга хьоьжуш, или хьай цхьа хӀума, шолгӀа хӀума хуьлийла хьо, мебель еш хуьлийла шу, воше лу хӀума дац, хӀума доккхуш хӀума дуй, хӀума доккхуш шайн профессия хӀума. ХӀума деш хилчи, например, хӀума штук хуьлийла шу дуй. Ас шу меттехь хӀун дийр дар, суна просто вообще хӀума дац ага дац, со на программиста доьшуш ву со пока что, доьшуш ваьлла вац. Но ишта цхьана хӀума на максимум даьхчи ас хӀун дийр дар шу меттехь. Обязательно Instagram чохь сай аккаунт дац, аккаунт йина, полностью оформить йина. Курс уечила, курс уеч яца, айс учиться деш дац, сой Ӏемаш, и YouTube чохь хачина хӀума, тук хамугал, Instagram чохь, ВКонтакте чохь, Одноклассник чохь хьа дац. Любой меттехь а дуй. Полностью оформить дина шайн хаза товш дуй, чу куй хӀума ди хьан дуй, шайна хӀума тӀехь дола хьан дуй. Эрна ца лентяйш ца гуш, тӀехь дола хьан. Ахча доккхуш ду шуна, короче, одним словом, дуй. Шу цхьаъ, шиъ, кхоъ, виъ, пхиъ нах покупатель оху, цунна версия ма та цунна. Иштти нах ца карабо. Хир дац вай йолу Нохчийчохь, шун товар дика далахь, качественный далахь, нормально хӀума далахь. Шуьгара хӀума оьцур ю-кх наха, шуьгара, муэдо, заказ хир ю шуьгахь. Также и ду-кх ас хьоьга бохург хӀинца, например, интернет ю, интернет да товво чӀагӀъелла интернет. Ну, это интернет чу ахча дахлуш ду-кх нахе хӀинца. Цундела, дац, ас доккхуш долу ахча YouTube чохь доккхуш ду ас. Цундела шуна цхьа жимма гайта лаьа суна, YouTube-о суна мел лой, хӀун лой, ца лой ал дац. Например, хӀара оьций вай стомара чу кхоьссина хӀара видео. «Реакция на „Чеченцы отвечают вопросы“», цуьнга хьовсалаш, 363 просмотра бу шуна цунна, дац. Чу доллой, чу ма довлли хӀокху язина хила, 361 просмотр, время просмотра, подписчики. Видео хьаьжна подписчик, тавогонса. Короче, за 361 просмотров бархӀ цент елла цара. Да, представь, то есть, эца 361 ноча, нормально уьш просмотров шелар дуй. 50 тысяч, 100 тысяч просмотров елара, нормально вариант хир ю цунна. Ишта просмотров шехловой, ишта ахча ловой. Так, 8 центов мел ю за 361? В рублях и 5 рублей 71 копейка йогӀу. И муха далахь дац, дац, хӀара доккхуш тега, къахьоьгуш доккхуш дац, хьай шина куьйгаца доккхуш дац, хьо вахана, баргӀа деш, хьала хӀума деш дац. Хьай балха араваьлла, сарахь чуваьлла дуй. Подумать дина дика дац, дац, ахча муха даккха деза, интернет чу ша вариант дац. Хьажа, хьаьжина хӀума дан деза. Хьай болх беш дац, помимо этого, хьук. Да малой, хӀара са дало, Instagram лела, хьук, Telegram лела, хьук. Просто дату дукха хӀума ду хӀинца интернет чу ахча дахлуш ша ва дац. Шуна ма гарра охьахь 361, 5 рубль. Так, идём дальше, дуй. За всё время ас ахча гойту шуна, за всё время. Вообще, за всё время хӀинца ас гайти дац. Цхьа хӀума ала лаьара суна, и муха ду аьлча, со YouTube чу дӀаволалуш хенахь, YouTube-ехь ахча доккхуш хенахь, са цхьа гӀазкхийн партнёрка яра-кх са цхьаьна. Напрямую YouTube-ца болх беш вацара со, хӀинца YouTube-ца болх беш ву со, цара, YouTube-о суна ахча ло хӀора баттахь яьччи санна. Ну, просмотровшка хьаьжна догӀу, короче. Просмотров ишта мел ю, суна копейка вай, уже копейка суна са карти тӀе йолу. Короче, история муха яй шуна, со хьалха гӀазкхийн партнёрки тӀехь вара. ГӀазкхийн партнёрки тӀехь хилча, цигахь вообще недопонимание яра са. Вроде ахча догӀура суна, ну, ахча суна шайн багах куьйшта цара. Цундела цу хенахь дуьйна балхалла аса, хӀокху чохь хӀинца ахча кӀезиг гайта мега аьлла хета суна. Аса кху чохь кхин башха дукха а ца даьккхина, хӀора батта даьккхинехь цхьа 120, 150. Батта 150 мел ду? Ну, 10 тысяч батта. Представь, то есть, батта 10, хӀора батта 10, стабильно, да? 10 тысяч. Иногда там 15 тысяч тоже. Тут чё, аш я видео, аш я, да? Так, давайте за всё время это, ой, сайна интересно, ну и бисмилля. За всё время 687 евро даьккхина бу аса. Мел ду 687? 49 тысяч. Ну, оццул даьккхина Ӏийр вац со, хӀунда аьлча, по-любому кхаца нийса дац. Ну, где-то цхьа оццул ду 687. Если не учесть, да, цхьа со хьаца деллаги, и вовш дуьхьа чиг где-то цхьа 1000 хир ду аьлла хета суна, да. Со гӀуллакх муду гойтуш 71 тысяч. И 71 тысяча баттахь дахло. Цу хенахь мударас подписчикаш бацар, просмотраш бацар, да, цхьа сом дохуш чи сун гуш дацара. Да, хӀинца подписчикаш бу, просмотраш, видеош а ю чу кхиш цхьаний. Благодаря вам, олий, шун са видео хазахета, аш лайк хӀоттадо, да, аш хьалу шу ма яц, шай просто просмотр яц, цуьнца ани копейка вохкойна. Иштта хӀума ду-кх, вежарий, йижарий, са видео. Так, ваши видео посмотрели почти 5 миллион раз. Иншалла, да, шуна хазахета видео яккха хьожур ву со, да, шуна интересный видео яккха хьожур ву со. Аш в комментариях хаам бичхьана, да, цу видео яккхийла, ма яккхийла, да. Иштта хӀума ду-кх, вежарий, йижарий, иштта ала лиира суна, гайта лиира суна шуна. Нах ютуб чу ахча даккхой хӀара забар йоций. Цундела хаа хир ду-кх шуна дуй, хӀинца просмотраш йолу нах бац, шорта просмотраш йолу нах. Ма богато буй. Забар ма яц цхьана а вара. Бакъдерг дийцича, хӀинца нохчийн маттахь видеош йохуш ву. Нохчийн маттахь видеош яьхча дукха нах ма бац хьоьжуш. Ну, всё равно ас хӀу олу. Представь, цхьа нохчи блогер чу ваьлла ваьллий. Оцунна цига чохь цхьа африканча бу. Цунна кӀаддо чу веана и цунна гӀаьс кхиго, англичанашка, кхинишка, хӀора маттахь го цунна видеош. Ну, шен матта йолу видео, шен матта ма е всё равно. Намного, да, суна-м хазахета сайчуьнга хьоьжуш, ну, это, сай къомо волчуьнга хьоьжуш, сай маттахь видео яц, вай нохчийн маттахь, ненан маттахь яьккхина видео хьоьжуш хазахета суна. Цундела ненан маттаца видеош йохуш хилчий, шун ма гарра просмотраш кӀезиг ю сан, даккха дезаш сан, да, соьга даккхалур долуш сан, ахча дохуш вац сан. Ну, всё равно, тем не менее, да, со ахчан дуьхьа чу ваьлла вац, но хӀара видеош йо аьлла, цхьа жим къахьоьгу эр ду-кх вай, да, цхьа жиммалца хӀара видеош йохуш, монтаж еш, туда-сюда. Цхьана а гӀур атта боху бац шуна, иштта вахахина видеош яра а, бакъдерг дийцича, хӀунда аьлча. Самый уггар хьалха хӀу ду аьлчий, критик яц, комментариях язъеш йолу критик. Цхьа пайда боцу осаллаш язйо-кх цара. Ацарна хьо кийча хила веза, уьш хьанга ма-гинна дӀаяха еза, блокировать пайба еза, хӀунда аьлча эцу нахаца дийца хӀума дац. Цундела иштта хӀумаш ду-кх, вежарий, йижарий. Ютуб чохь просмотраш ду хилчахьана, хаа хир ду шуна, если цуьнан монетизация подключенный елахь, монетизация хӀу боху ду, яьккхина йолу видео, Ютуб яц, цуьнан царна хьан ахчанца вариант яц. Хьан видеош хьоьжуш хенахь гиний шуна цхьа? Лохахь цхьа хӀума хуьлий, иштта цхьа 5-секундный цхьа видео хуьлий, иштта тӀетаьӀна пропустить мегаш. Вот, ацунагӀа ахча ло. Цхьа бакъ хир ду шуна, эца лаха дӀахӀиттош яга, эца юккъехула йолу рекламаш яц, уьш ютубо хӀиттош яц шуна, уьш оха дӀахӀиттош ю шуна, да? Цундела иштта ду-кх, къинтӀера довла, если что. Цундела шу видео хьовса аьлла, дика ахча ло-кх. Дика аьлча, ма бакъ дац, и просмотраш хилча, да, дика ахча ло-кх. ХӀинца вай канал тӀехь 30 068 подписчиков вай. Шун массарна Алла реза хила лаар дара сан, вежарий, йижарий. Аша еш йолу поддержкана, аша хӀиттош долу лайкашна, аша язъеш йолу комментарешна, валлахӀи, чӀогӀа, да. Даггара боху шуна, чӀогӀа хаза хета суна, да. Ма мотталаш со ахчан дуьхьа ваьлла лелаш ву, да. Дала мукъ лахь, ютубах болх бина лелаш вац, ютубах болх бина лелаш валахь, ма гунах цхьа хилла хир дара сан, да, ахча, нах, туда-сюда. Шуна цхьа жимма гайта лиира-кх суна. Со хӀара хӀумаш лечкъош лелаш вац, мел доккху, ца доккху, чо ахча даккхало, ца даккхало, да. Суна наоборот, вайначарна хӀара хӀума дӀахиъча вайна. Девзича хӀара хӀумаш суна наоборот хаза ма хета. Шуьца Абдурахман вара, ассаламу алайкум ва рахматуллах. Марша Ӏойла шу, вежарий, йижарий. Хьовсалаш. Раз, два, три.